Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, i japa pe kita ringan. I bas paksa enda bengket ka kita ku bas sermon PJJ GBKP, e mekap bahan PJJ ta tanggal 29 Maret seh 4 April. Ope langa si benaken, mari radu ras kita ertoto, ras kita ertoto. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas paksa enda pe kami tetap itemani Tuhan kegeluhen kami, janah enggo ka seh paksana kami ersikap ngaloken kerna sermon bahan PJJ tanggal 29 Maret. Pasu-pasu Tuhan pe, seh maka arah kata enda banci ipakeken kami guna banci nehken kata Tuhan i bas PJJ kami sekalak-sekalak. Dalam toto kami erkelangken Jesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Senina turang i bas kekelengen Yesus Kristus, bahan PJJ ta sekalenda kita ilakoken alu sistem Jetro, janah i je iarapken model ta e mekap model kesaksian, ya, seh maka kerina banci muat bagin. Tema ta e mekap muat bagin i bas Berita Si Meriah, 2 Timotius 1 ayat 3 seh 8. Iogeken kami lebe, 2 Timotius 1 ayat 3 seh 8, bagenda kata Dibata. Pengataken bujur ras pengajuk. Bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus, bagi nini-niningku nai. Bujur kukataken man Dibata asum kuinget kam rusur i bas pertotonku, subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu erkiniteken, bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Enike. Tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si bage. Erdandanken si e kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata si ialokenndu asum kutamaken tanku i babo takalndu. Sabap Kesah si ibereken Dibata man banta labo erbanca gelah kita percikcik, tapi Kesahna e ndemi kita alu kuasa, kekelengen, bage pe gelah ngasup kita ngkuasai dirinta. E maka ula kal mela ersaksi kerna Tuhanta, bage pe ula kal kam mela kerna aku si penjaraken erdandanken Kristus, tapi buat baginndu i bas kiniseran, guna Berita Si Mehuli bagi ibereken Dibata man bandu gegeh guna si e. Sejena me pembacanta. Senina turang i bas kekelengen Yesus Kristus, i bas PJJ ta si sekalenda, kita ngerana kerna PJJ intergenerasional. Kai ertina PJJ intergenerasional? Intergenerasional e ertina adalah i ja si pulung i bas kinisadan e terjadi perjumpaan antar generasi, subuk bapa, nande, anak-anak. Anak-anak e pe tentu mulai anak-anak si kitik, ya, anak kelas kecil, balita pe bahken, ya, kecil, tanggung, remaja, terus ku Permata, bage pe seh ku tahapen Saitun. GBKP memang payo kita enggo lit istilah kategorial, ya. Bahken pengurus kategorial pe enggo lit. Bahken pendalaman Alkitabna, PA na pe enggo lit PA kategorial. Tapi i bas PJJ, situhuna PJJ, tanpa kita menyebutken intergenerasional pe, adi ikataken PJJ, kerina kita harus muat bagin. La ngenca Mamre bage pe Moria, bage pe Saitun, tapi bahken anak-anak pe ikut. Tapi terkadang si jadi realita i bas kegeluhen pelayanenta, maka enggo ka ianggap anak-anak enda kari banci erbanca gejek, anak-anak enda la teratur, seh maka pada akhirna tading me anak-anak. Ntah pe lit ka pemahamen maka, ya, adi kuga pe kami enggo me Saitun, ya, erkai nari ka ertina ikut ku PJJ, ya, melala erbagena. Tapi sekalenda ate kami ngatakenca maka i bas PJJ intergenerasional enda iarapken kal maka keterlibatan antara bapa, nande, nini, bulang, bage pe ras nini, bage pe ras kempu, kerina anak-anak ikut muat bagin, seh maka modelta pe model kesaksin. Kai ertina model kesaksin? La ngenca sepihak si nuriken kerna sada hal, tapi kerina muat bagin, bage sada ras si deban, bage. Alu bage kuh ia. Sebab banci jadi kari berbeda ertina tanggapen antara sada ras si debanna kerna sada hal. Ya, bagi nini kai ertina si enda, bagi anak kai ertina si enda. Bage me kira-kira i bas PJJ intergenerasional enda, semaka intergenerasional enda ertina adalah tuhu-tuhu kerina mengambil bagian masing-masing untuk pekerjaan bersama, kira-kira bage. Bahan PJJ ta sekalenda e mekap muat bagin i bas Berita Si Meriah, muat bagin i bas Berita Si Meriah. Ndai pe sinin i bas kitab 2 Timotius 1 ayat 3 seh 8, enda surat pastoral Paulus ku Timotius, e mekap anak rohanina, bage ya. I ja, i bas pelayanen Timotius, Paulus merasa perlu nehken pendampingen, nehken pergegeh arah surat ntah pe tulisen. Si banci enda pe kari jadi inget-ingeten nandangi Timotius, baik tupung Timotius katakenlah latih, lolah atau la tehsa kai si arus ilakoken, tapi ninna surat e, e banci jadi pedoman bas ia, bage. Jadi pertinggal, bage kira-kira. Jadi intina kal i bas isi surat enda, uga Paulus ngataken bujur man Dibata, ya, ngataken bujur man Dibata, sebab ia nggejapken maka Timotius e adalah buah dari pelayanenna. Timotius enda adalah salah sada kebanggaan Paulus, bage. Ertina, amin gia Timotius ndauh genduari arah Paulus, janah Paulus kai pe labo banci ibahanna, terlebih-lebih i bas paksa ia i penjara, bage. Tapi kekelengen Tuhan bagi Paulus sendiri, bahwa Timotius enda, ia enggo ngasup ersaksi, ia enggo ngasup muat bagin i bas nehken Berita Si Meriah, bage. Kai kin enda Berita Si Meriah sederhanana? Berita Si Meriah enda tentu adalah berita kerna Kristus Yesus, ya. Lit paling tidak telu hal si ate ipeseh i bas Berita Si Meriah enda. Si pertama e, Berita Si Meriah enda adalah Johanes 3 ayat 16, erkiteken bage kelengna ate Bapa nandangi doni enda, enggo iberekenNa AnakNa Jesus Kristus. Guna doni enda, semaka kasa kai si tek, la bene, ya. Jesus e enggo hadir bas doni enda, bage. E maka ia enggo mereken diriNa, ia nggit mate isalibken, bage. E maka si peduaken i bas Berita Si Meriah e adalah, e maka Yesus enggo keke naluken kematen, bage. Tentu si teh kematen e adalah jadi sada kebiaren man kerina kalak, tapi Yesus enggo naluken kematen. Em si perlu iberitaken bahwa ise si tek la bene, ise si tek pasti ia menang, bage ya. Yesus sendiri pe enggo naluken kematen. E maka si peteluken Berita Si Meriah e, Yesus enggo nikapken ingan man banta, man bandu, man banta kerina, bahwa i ja ia, kita pe i je, sebab kita ersenina, kita sada kap Bapanta, ya, kita sada keluarga, sada jabu, ya. Semaka kita pe arus ngasup dahiken kai si isuruh Jesus, kai si ngena ate Bapa, sebab bage maka kita igelari senina. Em Berita Si Meriah si man ipesehenken. Semaka bahan PJJ-ta sekalenda, bagi Paulus mujiken Timotius, ya, i ja Timotius enda latar belakangna bapana sekalak Junani, nandena, ninina, nandena Enike, bage pe nini tudungna si Lois, kesusuren i bas kalak Jahudi. Ertina ngatakenca maka amin gia Timotius mbelin-mbelin i bas perantauan kitik-kitik nari, ipujiken Paulus kal ia, erkite-kiteken pengangkanna, bage pe pemahamenna, penandaina kerna undang-undang Dibata, ai tangkas kal e, bages kal e. Janah banci rehna enda, tentu enda adalah pengajaren si banci isehken nini tudungna, isehken nandena, ertina terus-menerus, regenerasi. Adi ndai kita ngerana soal intergenerasional, ertina engkai maka perlu terjadi perjumpaan generasi enda? So arah perjumpaan generasi enda, i je lit semacam warisan regenerasi diturunkan, isehken bage. Kekelengen Tuhan, adi sinen misalna Ulangen 6 ayat 4 seh 7, iajari kal kalak Jahudi maka katawari paksa pe, subuk i bas paksa kam ngadi, erdahin, bage pe istirahat, ajarkenlah anakndu kerna ise kin Tuhan Dibata si sembahndu e. Ulangen 6 ayat 4 seh 7. Luar biasa kal pedagogis pendidikan kalak Jahudi enda, bahwa kapan saja, di mana saja, tidak ditentukan oleh masa, harus selalu mengajar tentang siapa itu Allah. Ini menunjukkan bahwa soal totalitas, soal, apa ya, soal memberikan sepenuhnya untuk bercerita atau bersaksi atau nehken berita kerna siapa itu Allah, bage. Kekelengen Tuhan, enda lit kawiten ras undang-undang si 10 si ibereken Dibata bahwa, "O kam anak-anak, mehamat kam man orang tua." Ya, enda undang-undang si pertama i bas bagin kerna manusia, ya. Si tali 10 undang-undang, si pertama seh empat e kerna manusia ku Dibata, undang-undang kelima seh 10 e kerna manusia ku manusia. Kai kaitenna mehamat orang tua? Enda kepe ketika masa Sinai, janah seh i bas paksena pe iarapken bahwa orang tua punya tanggung jawab guna ngajarken anak-anak kerna undang-undang Dibata e. Adi la angka anak-anak e kerna undang-undang Dibata e, maka celaka me ia. Sebab la lit pedoman, la lit landasen, pijaken si mabai anak-anak e ku dalan si benar. Semaka kekelengen Tuhan, warisen e si perlu iturunken. Anak-anak harus mehamat ku orang tua, sebab tradisi berguru enda lit bas kalak Jahudi gelah dat pengangkan. Ketika ia hormat, maka tentu guru, tah pe orang tua e menurunken warisen kerna undang-undang Dibata e, turi-turin undang-undang Dibata e. Semakin diwarisken, anak-anak e semakin erpengangka, adi ia enggo erpengangka, maka ia terkelin. Kepe bage kaitenna. E maka dimulai kita ku teks e ndai, Paulus mujiken maka Timotius luar biasa kal i bas pelayanenna. La ngenca ia, tapi mulai nini tudungna nari, ya, nini tudungna nari ngasup mempertahanken kerna warisan Jahudi, ntah pe kerna undang-undang kalak Jahudi, amin gia la ia cibal i bas daerah kalak Jahudi. Bage pe nandena si Enike, ya, Lois, Enike, bage pe terus ku Timotius. Janah e enggo erbuah ketika warisan e terjadi, bahwa warisan yang begitu ditekuni, diwariskan, maka sangat-sangat berdampak. Oke. Jadi kekelengen Tuhan, kita kembali ku konteks tadi, i bas paksa enda. Yang paling perlu saat ini adalah ketahanan keluarga. Sebab krisis kerna keluarga, persoalan, konflik di tengah-tengah jabu genduari jadi tantangan terbesar man banta. Kekelengen Tuhan, gereja yang paling tua itu adalah rumah tangga, jabu. Janah i bas jabu e lit je penebusen. Bali bagi Jesus si hadir lahir di tengah-tengah jabu, membawa jabu e ku Dibata, janah menebus jabu e, meherga jabu e. Tentu, tiap jabu la ngenca bapa je, la ngenca nande, tapi anak-anak pe lit je. Ketika rumah tangga la lit ruang untuk banci arih-arih, la lit ruang untuk banci saling nuriken penggejapen, maka hambar rasanya rumah tangga. Semaka PJJ alu model intergenerasional i bas berngi enda iarapken kehadiran GBKP memberikan fasilitas bahwa setiap orang harus berbicara. Sebab setiap orang adalah ciptaan Tuhan. Setiap generasi memiliki pesan yang dititipkan Tuhan yang harus dinyatakan. Alu bage kekelengen Tuhan, setiap suara itu sangat berharga. Rumah tangga yang berharga adalah berisikan suara-suara generasi, mulai dari anak-anak, bapa, nande, terus ku nini. E maka i bas PJJ intergenerasional enda, sekali nari arapen kami, mari kita muat bagin i bas Berita Si Meriah dengan cara kita masing-masing, dengan penggejapen kita masing-masing. Sebab setiap orang memiliki pengalaman masing-masing dan Tuhan mau menyatakan bahwa Tuhan itu luar biasa, sehingga Dia tidak hanya dikenal dari satu pengalaman, tapi banyak pengalaman yang dihadirkan dalam wujud generasi-generasi. Selamat mengikuti PJJ intergenerasional. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas berngi enda kami enggo banci radu ras ngikuti bahan enda, bahan sermon PJJ enda untuk tanggal 29 Maret. Tuhan si masu-masu gereja Tuhan GBKP, semaka sakai kami si ngikuti bahan sermon enda, banci pe pemegesi kerna pengangkan kami bahwa intergenerasional itu adalah membuka ruang untuk semua berbicara, semua memberikan pendapat, saling banci mengisi muat bagin i bas kerinana Tuhan. So itulah persekutuan, koinonia. Tuhanlah si masu-masu pe bahan enda. Dalam toto kami erkelangken Jesus Kristus reh kami toto pengendes bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, terusken kami ku bahan permainenta i bas buku bimbingenta, i je lit kerna setiap kelompok enda kari isusun, bisa dua kelompok, bisa tiga, karena kita ini di kelompok hetero, ya. Jadi alu bage kari setiap kelompok banci lit je nini Saitun atau lit je Mamre, Moria, bage pe Permata, bage pe anak-anak KAKR si kitik denga, oke ya. Maka kai si harus ilakoken bas kelompok e? Si pertama, isediaken kertas, banci buku gambar, sada lembar saja. Janah setiap orang memiliki pulpen atau pensil. Maka setiap kelompok banci erban lingkaren, gelah gampang, maka i tengah tama kertas. Artinya setiap orang memiliki space atau ruang untuk bisa menggambar begitu ya, tanpa terganggu, nyaman harus. Maka setiap orang menutup mata, ya, menutup mata dan bisa berdiskusi. Kita tahu bahwa Tuhan tidak hanya memberikan mata bagi kita, tapi Tuhan memberikan banyak sekali hal yang luar biasa. Dan sekali ini kita mau mencoba untuk mengistirahatkan mata kita, lalu kita mencoba berkomunikasi dengan telinga, dengan suara dan insting, ya, feeling begitu, satu kelompok. Kita mencoba untuk menggambar semua, menggambar rumah, ya, rumah. Temanya adalah rumah. Karena ini berbicara soal jabu, bangunan rumah. Lalu nanti setelah gambar ini selesai, dan pastikan moderator harus melihat ya, jangan ada yang mengintip. Lalu sampai rumah ini selesai nanti, ada waktunya dikasih begitu, lalu dijaga. Maka rumah ini semua nanti akan dipoto, kita akan lihat hasil bangunan apa yang terjadi. Tentu bukan soal tujuan hasilnya, tapi bagaimana kolaborasi itu. Saling memberikan ruang, kesempatan untuk bisa saling membangun, gitu ya, kira-kira. Karena kita satu rumah, satu atap, yaitu di bawah naungan Kristus Yesus. Salam GBKP, salam mejuah-juah. Shalom.